Sabirushikunamanta takingawa paktamunchi. Kawsankichichu, paniguna, wawkiguna, aylluguna, apuguna. Ñuka shuti anmi Tito Chongo. Ñuka kani kay wankurishka wanragunara Pishkuri Kuychik apawshkani ñawpakma. Ñukanchik yachachinchik runa shimi, takinaras, tushunaras, shinallayra churanamandas tukuy yachanun kay malta wanraguna. Ashka pagrachu. Muy buenas tardes con todos mis amigos y familiares y público en general. Mi nombre es Tito Chongo, soy el coordinador del grupo de modelaje Pishkuri Kuychik. En este grupo los jóvenes aprenden a hablar en quichua, a danzar y también a modelar. Además aprenden de cada ropa que tiene su significado. Entonces les invitamos a todos los jóvenes que vengan en este grupo que van a pasar muy bien. Muchas gracias. Kawsankichichu, ñañaguna, turiguna, aylluguna, apuguna. Ñuka shutimi kan Sara Chimbo. Ñuka churarishkani muru pacha, shinallayra wallka muyuras. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenas tardes, autoridades presentes, público en general. Mi nombre es Sara Chimbo. La vestimenta que llevo puesta es la pacha morada y demás accesorios típicos de Archidona. Orgullosamente represento a la agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Muchas gracias. Kawsankichichu, ayllukuna, panikuna, wawkikuna. Ñuka shutimi an Henry Shiguango, charini 20 wata. Ñuka churarishkani lisan kara kari, shinallara wallka muyura. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Buenas tardes, autoridades, público en general. Mi nombre es Henry Shiguango, tengo 20 años. El traje típico que estoy puesto es la paja toquilla y los accesorios típicos de Archidona. Orgullosamente represento al grupo de modelaje Pishkuri Kuychik. Muchas gracias. Kawsankichichu, ñañaguna, turiguna, apuguna, ayllugunas. Ñuka shutimi kan Osmari Chimbo. Ñuka charini 13 wata. Ñuka churarishkani makikutuna pampalina, shinallayra wallka muyuras. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenas tardes con todo el público en general. Mi nombre es Osmari Chimbo. Tengo 13 años de edad. La vestimenta que llevo puesto es makikutuna pampalina y sus demás accesorios. Vengo de la agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Muchas Chichu, panigunas, wawkigunas, apukunas, ayllugunas. Ñuka shutimi an Jordy Espinosa. Ñuka charini 18 wata. Ñuka churarishkani puma kara, milikari, shinallara wallka muyuras. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenos días con todos, autoridades presentes y público en general. Mi nombre es Jordy Espinosa. Tengo 18 años de edad. El traje típico que tengo puesto es el taparrabos y con los más accesorios de la Amazonía. Orgullosamente vengo de la agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Muchísimas Kawsankichichu, ñañaguna, turikuna, apuguna. Ñuka shuti anmi Rubí Shiguango, charini 17 wata. Ñuka churarishkani pacha, shinallayra wallka muyuras. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenas tardes, autoridades y público en general. Mi nombre es Rubí Shiguango. Tengo 17 años. Mi vestimenta es pacha y sus accesorios. Orgullosamente vengo de agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Muchísimas gracias. Kawsankichichu, panigunas, wawkigunas, apugunas, ayllugunas. Ñuka shutimi an Emerson Espinosa, charini 15 wata. Ñuka churarishkani yana kushma, yana kurubalun, shinallara wallka muyuras. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenos días, distinguidas autoridades, público en general. Mi nombre es Emerson Espinosa, tengo 15 años de edad. Mi traje típico que llevo puesto es kushma negro, kurubalun negro, también los accesorios de la Amazonía. Vengo de la agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Kawsankichichu, ñañaguna, turiguna, ayllukuna, apukuna. Ñuka shutimi kan Sisa Chimbo, charini 17 wata. Churarini ankas pacha, shinallayra wallka muyura. Shamuni runa kawsay churarina Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Muy buenas tardes con toda autoridad, público presente. Mi nombre es Sasaya Chimbo Narváez. Tengo 17 años de edad y el traje que utilizo es pacha verde y los accesorios. Vengo de agencia de modelaje Pishkuri Kuychik. Muchísimas gracias. Alli chishi, ñuka shutimi kan Alejandro Uyakach. Ñuka churarirkani kushma, shinallayra wallka muyura. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Buenas tardes con todos, mi nombre es Alejandro Villacach. Les invito a todos los jóvenes de la provincia de Napo, en especial al cantón Archidona. Somos un grupo de jóvenes que nosotros mostramos la vestimenta típica, la danza y el modelaje ancestral. Les invito para que sean parte de nuestro grupo, en donde compartiremos muchas experiencias, de la misma manera fomentando el desarrollo, la cultura y sintiéndonos orgullosos de ser quichuas propios de Napo. Gracias. Ñukami shuti an Jimmy Shiguango. Ñuka churarishkani kushma, kurubalun, shinallara wallka muyura. Ñuka shamuni runa kawsay churarina kuchu Pishkuri Kuychik. Ashka pagrachu. Buenas tardes, público en general. Mi nombre es Jimmy Shiguango. La vestimenta que pueden presenciar en este momento es la kushma, el kurubalun y los demás accesorios. Vengo de la agencia de modelos Pishkuri Kuychik. Alli chishi, ñuka shutimi an John Andy, shamuni Pishkuri Kuychik. Buenas tardes con todos, mi nombre es John Andy, vengo de la agencia modelaje Pishkuri Kuychik.